Kumba ki la kren kine ki nongïalam na ki seng bapher bapher shuwa jong nga, ka jaitbynriew, wat pyndonkam bakla ïa ine ka kyntien jaitbynriew. Lada phi ong jaitbynriew, kumba la kren ki nongïalam, ngi naduh mynsiem bad CRP ruh ngi ïa kyrwit. Ngi ba don nud mo ba peit. Te nga sngewbha ban ong ba nga sngewbha ban ai khublei ïa kine ki seng kiba ngi don, bad ngi ïeng kumba ngi ïeng mynta, dei ka platform kaba ai ki seng bhalang. Te nga kynmaw nga ïoh i farewell hapoh Mawlai Nongkwar, hadien ba ka la wan ka jingkhot ban ïaleh MDC noh. Snem 1994, to 93 nga hap resign noh. Ki ai ka farewell ïa nga. Te itai dei ei ba ngi ïa ban biang, lada ngi don hangno hangno ruh, lada ngi don ha kano kano, kynmaw ka kyntien jaitbynriew wat misuse ïa ka da kine ki heh spah, ki wan ban thied ïa ka vote jong phi ki paidbah. Kumba la ong mynta, ym dei shuh ban jied ïa ki businessman, ïa ki riewspah, jied ïa kiba lah ban trei, kiba ïeit shisha jaitbynriew na mynsiem, ym ban shu pyndonkam bakla ïa ka ha ka por ha ka rynsan election. Ha rynsan election baroh ki party ba ïeit jaitbynriew lut. Ynda la jop pat, mynta ki die ka jaitbynriew. Phi la ïohi. Kumne shu kumne shu ïa, kumne shu kumne, at the end of the day, u ong phareng, ïakynduh final bad u CRP. Te ka dei ha ka kti jong phi ba lyngba jong phi nangne, rah ka khubor ban pynsawa. Shibun ka ri Khasi Jaiñtia na dei nangne, beh ïa kane ka heh spah. Ka ban, ei, ka riewspah na Jaintia Hills ka wan ïa thied vote shibun, bhoi ka ïa jop lut. lada phim pat kylla ban pynshai ki paidbah, ba tang ban pynlong meeting ruh phi ki paidbah, haba phi ïeng ma phi ki paidbah, ym dei shuh ban ïeng tang Secretariat, ïeng shuh ha uno u snem ban wan kane election. Ki heh spah wat shah shuh pynlong meeting ruh, beh. Jied beit u trai shnong, u trai shnong te ïapher, ka snam te ka snam. Te phi la ïohi hi da ki khmat, ka property ba ki don, ka jingdon jingem kaba ki don, ym dei ba ki don tang hapoh state la jong. Ka resort la jong la don shaduh shapoh foreign country ruh. Te hangne ka long ba ha ka por election pat ki wan ban pynbieit ïa phi da ki sur jingrwai kiba bang ba bang. Ki wan ban theh da ka pisa, ki wan ai da ka picnic, wan ai da ka DJ. Te lada phi ngop ïa kata, ka jaitbynriew jong ngi, ngin hap ban face ïa kane ka problem junom la junom. Te ngi donkam ïa ka sorkar kumba la kren, dei ba em nang litan, ngi donkam ka jingïadei ka sorkar, ka sorkar kaba khuid kaban ïatrei lang bad phi. Te kine ki dei kiei kiba ngam shim ïa ka por, te nga hangne nga ïeng bad phi, wat la nga la long politician ruh, hynrei ka mynsiem jong nga ngam ju klet ïa jaitbynriew. Bad ngan ïathuh ïa phi, donbok ba U Blei u pynkha ïa nga ha Laban. Phi la ïa tip hi, lada ym dei ba don Bah Sanbor ha Laban, kynmaw ka dei ka jralsip kaba ki dkhar ki lah ban ïeng, ki lah ban ïaleh. Khlem pisa nga lah ban pynliem ïa u nongshun jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Uba la file case ïa ka District Council. Ngi jop ma ngi donbok. File case ka District Council lyngba kata ka NTYU, with the vision ban abolish noh ïa ki power and function jong ka District Council napoh ki municipal area, ban pynlong ïa ka regular election municipal. Lada long ka election municipal, ka mut 80% ki dei ki non tribal kiban long ward member. Ki file case hapoh Supreme Court ba ki bor jong ka District Council, ki dorbar shnong, ki seng kynthei seng samla kim don bor shuh hapoh municipal area. Uta u none other than the president of the NTYU, uba nga la shoh ruh hapoh Shillong Club. Te Te na ta ka daw nga shu ong, lada ym don shuh u Bah Sanbor ha Laban, ym ïoh MLA Khasi shuh, ko kiba ïeit ba thoh ïa shuh ïa phi na khubor. Te phi dang dei ban ïaroh, dei ban ai ïa ka jingduwai markylliang. Khnang ba, kum ha ka dei ka jaka ka long very tough. Phi ïaleh election para Khasi, nga hangtei, 7% la 2%. Te ngan don ryngkat bad phi. Ki seng bhalang, ym dei ba phin ran dien na, oh, Bah Sanbor la dei politician ïoh khleh. Khot sop sop ïa nga. Kitu ki issue ba naduh kine ki seng bhalang, ki leader kiba la kren hangne, mo? Bah Titos kine issue. Khot sop sop kine shong discuss. Donkam ban ïarah shuh, jingthiah Modi ruh ïarah beit. Te to, namar ka dang don ka program te nga shu ïa, na ka liang ka jong nga. Te ka jinghikai hi ka long ba kaba donkam ne ka don ka jingduwai. Bad shuwa hadien ba ngi la khie na jingthiah ngin duwai, bad shuwa ba ngin thiah jingduwai. Te kaba dang sah ka jingim jong ngi donkam tang ka jingduwai markylliang, mo. Te na ka liang jong nga ruh nga kitbok kyrweng ïa phi, Bah Wilbert Rani, paralok, mo, ba la shimti ba don ha ka pyrthei ban mih noh. Te ngin ïa don ryngkat hi ban ïatrei, te wanrah ïa kino kino ki issues kiba dei sha ka central government. Nga hi at my level marwei, ngan shu ïathuh ïa phi, nga marwei marwei sha Delhi i kam jong jaitbynriew. Nga dei ym ju don. Te ba nga dei u BJP ba te nga ïoh lad ban rung. Te nga ïa kren hi, hai bor, phi ju i hi. Hai bor, lonely BJP MLA nga pyrshang hi. Tang ba ym dei ïa bun te ngu ïa sngap. Te nga ruh ym ïa sngap. Te to phi ïa tip nga ngam dei u MLA uba tuh. Te i don ine i tulop hi, ngi kum ki MLA ba phin dup tip, ngi ïoh ar lak lai hajar shi bnai. Ar lak lai hajar. Te dei ine nga lum. Nga ïa lum kum ka kynja charitable fund. Namar ba i kurim jong nga dei ba trei office te somehow i manage. Te na ka liang jong nga ruh, nga la contribute mynshuwa. Shi lak mo, nga da ba ïathuh hok beit. Shi lak nga la ai. Bad mynta ruh ngan ai shi lak. Te ym dei na ka pisa tuh. Ka dei na ka tulop MLA. To khublei shibun, U Blei jong jingstad kyrkhu ïa ngi baroh. Khublei.